Wangpeng 2026, June le 24 tia pu ngaolan wangpa ma, Ivory semen pu country ma pu, Ivory Coast semen pu country ma pu, tau Negro kahta cha phai, teman Naga naoya cha, Konyak kahta si nang, Konyak jat kahta se. Tau naoya i sayang a hakia, kahta ra lo lam ma, sing hengen hakia, ya pu jing na sa, imni phoyang ke siang ke, Delhi police lan e, tawa Torkat district semen pu tau Delhi ma pu, tau district ma pu police lan phoyang ke siang ke, tawa hangne sing ma imni hakia, kahta ra lo lam yang a, sing hengen ya pu jing na sa, tau teman Konyak naoya ta, Anyai Konyak seng inang mena, tau imni hakia, chemyang kahta lan ta lo lam pu jing na sa. Ane ba jam anyo, tau Ivory Coast semen pu country kahta, tau kahta ATM ta tai kama kahta lan na, mong sua, suspect na meng tai rak yang su tai pu jing na sa, ATM hai no tawin ta, Anyai Konyak semen pu, Anyai Konyak semen pu, tau naoya ra ke son tai yang ke ma yong na, ke ta meng ke siang ke, ane ba jam e a, mule account use ngoi yang ke siang ke, mule account cha tau, le pu jam a jing account, alo kahta chun pu, a jing ATM alo kahta chun pu, ngan no e halak, siang a jam no ngai o e ngai lak, siang a jam no e, a jing account chun pu jing na ata, hakia, ngan sing e ngan atam, hakia, phalak, hakia, account, hakia, chun pu di, ngonang, mule account cha, hakia, u yong chun ngoi yang ke siang ke, siang a jam no, police lan a pho an ta ka, mobile nga ta ngoi sa, imni me ngoi yang ke siang ke, siang a laptop cha, ngoi yang ke siang ke. Ama, ngai ni em ni o, hakia, mule account teman na, mi da chun na tam lak, ye chi sa ha dau ba sing ya ko ngorang hang na si kuma, mi a tau ma lo la ma kro kro halak, ama jam no. Police lan, investigate na meng pu lan na ba, teman da hai phok lak, hang na si ma, teman account ma ngan sen yong a am bu pai bu si sa, teman da hai phok lak ngorang, teman da hai tek lak ngorang, tau ko ma, ngai ni ni kiu, yoi account, mi da, kusi kusi da chun na ye tam lak yang sa, atau sing lak kung mong yang. Ni sepu ba ma Tamil Nadu ma bu Chief Minister la ba Joseph Vijay Thalapathy semen bu e a sokali hospital ma awien na nau pu lak ai tau lan da gold rings tau gold phaileng bu tau yek tau 15,000 tam tau e a pake a kada iman Tamil Nadu state ma awien na nau pu lak ai tau lan lan chu da e phalak se chan bu ka sing na tam nang tau a September le ma wang a phalak se bu ka sing na tam nang. Ani ba jam tau bai phen na teman na ka ka dok ta phen lai ye kama Chumukidima heyang a jam no Dimapur ni ma wam Niuland heyang a jam no Yaphai bulan mukmau bulan tau lan ta hakia lam lam bu scheme kaya jam ma phong bu. Ani ba jam no old age se nang tau bu nyu ba lan de tau lan do hakia jam ma phong bu pai lak se i bu ni nang. Tau a Anganwadi department ta tong a mong bu kaya tau lan ta tong kama details sing bu ok lak si bu nginang hama jam aniu June kam ye khau heyang a jam aniu July awang ye khau ma tau a ka tau bang pa nang ki si bu nginang ani ba jam account yoi a active ne meng ba ngo bu le pu jam KYC ye pha ba ngo bu ka ki bang pa bu account delete ne meng de ngo bu tau ki yoi bang pa de ngan ye pai bu ba yoi pa bu ne meng la aja sa sokali la ne bu ka sing le tam nang. Ani ba jam teman Konyak Mon district mo hakia Chumukidima hai Dimapur ni ke ta pha bu kia pha ya tau ma woi ba lan bu lai ye su bu teman family members lan ma a jing video ta lai bu khung ma um bu ngo ma comments na meng kai siang a jam no ye pha pha bu na nang ka ma mai bu ye pha bu nang ka ma teman Konyak jing woi ban woi ba lan town woi ba lan ta tau li li a bu tau weu Konyak ka dok ko ki ba phalak jing na mulan ngang ka yu se teman family members lan khong kam bu yo ma tau a mulan man ma tau a request na meng a lem se bu ba ma solar Tau yoi nok ta solar nyem bu tau a India me lei taipu te teman Naga kahtok me 1% hei nyemyang ngohnang shenang, tüo sokali phei align ne mengpu tüo solar, tüo subsidy tüopu solar 1% hei nyemyang ngohnang shenang, hüme teman India me shenyempupa state ta Punjab yang she ipu ngenang, sheyange jamnyu tüo solar nyempulan ipu a, 180000 jing solar nyem kema, sokali jamnyu teman te mu tüo ngena teman jing account te mu refund ne menglak shenang, shon ne mu yelak shenang teman jing account te. Kali katiang 44200 mei mei hei katiang a, tüo 1 lakh 80 mong opa katiang teman account te mu yelak ngohnang. Aoshinne tüo solar nyemlak jingne interest ngoiya pei, ünepa jamnyu tüowa 3 kilowatt me peiye tüo tok tok te nyempulan hei tüolak shipu ngenang. Hüpoi chart te lei taiwante 55000 jing nyempalan-o, ünepa jamnyu tüo tok te tüo mei te nyempalan-o, tüo amount shange tüolak shipu ngenang. Hüme tüo lili ji te shinglak jingne tonge monglak details shinghupulan jingne she phone number tüo iphalak, tüo phone number Dimapur me ngohpu tüo Dev Electronic she minpu dukan, tüo te phone ne mengyange, hülan jing yak ma aoshin subsidy tüolak shi she, teman family members lan-o tongpoklak, tüokhema tüo phone number inang mei mei-e nyanange. 878772868 phone number tüo ngohnang, phone number tüo ngohnang, tüokhema tüo te phone ne mengyange, shinge yahpu oklak she hatüo china tamnang. Peli shepupa me Indian Air Force recruitment tüo teman Naga kahtok me yahlak she ngohnang, Chümoukedima she minpu town me. Tüo hüke yahpu hüke iman recruitment yahlak ngohnang shenang, tüo me recruitment yahlak center iman-e lepu a Nagaland Armed Police Center shepu nyoijing me yahlak shenang, Chümoukedima me ngohpu. Tüo jingne she aoyin aoshin-a ke Indian Air Force te recruitment jingne aoyin janglak ngoiya pei, document shemelam pe tamtayange, tanya-o she hatüo shingne tamnang. Tüowa September le me hüke yahlak she ngohnang, sheyange jamnyu iman-e ipu a tüo hüke a recruitment yahlak jingne she central yekao mepu kahtalan peiwante teman Naga state government te request ne mengyangki gari yang, gari hei shemelam pe ülong lai tamlak jingne. Ünepa jamnyu iman-e ipu a shang ngoi, hipak ngoi khan ngoiye details hanghipa document shelak, ünepa jam hangke phalak, hangke shelak, tüo shemelam pe hangke pelak, tüo details a iman-e yaphalak she ipu hatüo shingne tamnang. Nga shepupa me teman Naga, teman Nagaland jing police lan-e hüke a hangei program üyong ja linglak ngohnang shenang, teman Naga kahtok me taowa yaopulan hüyange jamnyu hahpulan hüke a kom me tailak jingne she tüowa International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking she ipu ngenang. Tüopa nyih me tüo taowa ilangshai hahpu, ünepa yao leipulan phei kahtoknyu la yongpu nyih, tüo nyihpa iman-e program yahlak shepu ngenang. Facebook Live hüke tailak shepu ngenang, hüme hanghipa comments ne mengyange juteih wanpan phahu kahta, tüopa Facebook Live taiwante hüke a chat ne menglak jingne she tüo me city ke hüke nyahlak option ngohnang, tüo me nyahlak jingne she ipu hüke shingne tamnang. Sheyange tüo program me hanghipa müktak pe me yahpu she she me teman Naga, teman Naga kahtok me taowa ilangshai hahpu kahta kom me tailak jingne, ünepa jamnyu yao leipu kom tailak jingne she ipu hüke shingne tamnang. Wok shepupa me President of India jing award tüopu a tükpa kahta tüoyangki sheyangki tüowa, juyik ünyu tüopu-o, olangpa tüo hüke lingpu, hüyange tüo i wangpeng tok te wangpeng hüke a meiye ling okpu jingne she, ite tükpa kahta te hüke a juyik shemelam pe aoling-o lingpu jingne she, teman President of India jing award tüoyangki she ipu hüke shingne tamnang. Nyit shepupa me teman Maolao te tailak jingne she train tanwante hüke khonta nyi tok te hüke let ne meng kema, shon kema, tüo train me nük ünu club yang yang free te haolak ja she Tüopa ülam mo shingyang ngohlak jingne she ipu. Tat shepupa me Himachal Pradesh she minpu nyoijing me tüo sai ja te, gari üjoi ha ja hei, gari üjoi hei kemlak ja shepu sai te, gari yong, üke a yong khoi keyange winpu jingne she, tüo sai phakyange yei tayangki sheyangki, hüyangpoi konnyüp papa hüke a ma ye-a, ünepa jam li mahpu yenangpa, üyin mei ngohnang shepu hatüo shingne tamnang. Tu shepupa me Israel jing Prime Minister Netanyahu ipu a, hanghepa yongla üno pom shemalam pe hoklak toinan, hükepu, tüowa USA sha phei, USA sha me mongham me yejepa, teman Israel a no shapa, teman jingne teman linglak, USA sha me mongham lak ki jija, shapa hipak ngoi wang, teman jingne teman ne linglak ongpong she, Israel jing Prime Minister ipu ke shingne tamnang. Pen shepupa me USA jing Vice President ne Donald Trump te iwante, tüo Ukraine hei üneo Russia nyi hüke hokpu te, jingmei wangmei ngao ilak jingne she, India te, hüke a, yoppe to hao jia she iwante, Donald Trump nyiyangki sheyangki, hüke wai jingne mi country jingne India ngan minwün ja sheyange, Donald Trump nyiyangki shepu, hatüo shingne tamnang. Pen me ja shepupa me Russia President Putin ipu a, 2022 Istanbul shepu agreement, tüoke a, Ukraine a, NATO phei aopeo, join ne minmeng, she ikema, Russia hüyange jam üneo, Ukraine nyi hoklak, hokpu laklak jingne e mongnangki she Russia President ipu ke shingne tamnang. Pen me nyi shepupa me, North Korea President Kim Jong Un ne, nuclear a shao shephong shephong she linglak jingne she, nuclear lingpu factory te i a, ngaolan phayangki, ngaokeng leyangki shepu shingne tamnang, sheyange jam no North Korea kahtoknyu me nuclear, atom bomb, yonge mengpu bomb, yonge kahta mei alak toilak bomb, shengohpu yo me tu shepupa number me ngohnang shepu hatüo shingne tamnang. Pen me lüm shepupa me China lan lingpu super computer shepu. Tüowa USA lan jing super computer phei a 20 percent ünyei, hüke a fast ne mengpu üno mei weang she, üte sempa lan-e ütyange result ngaipu, hüke shingne tamnang. Pen me peli shepupa me France me, tüo hüke a music festival üyong ja ngohyangki sheyangki tüo me, shekolan, shekon ha yoi sha peipu te, tüo kahta naoshe üpa khongtap pe, piji kep pe hüke a fuse ne meng taiyange, lipu ke a hüke a tawai a piji kai tawai kepyange, hüke a toi meng phongke ngampu toi ling tamyangki sheyangki, investigate ne meng wante police lan-e tüo kuh yaoyangki sheyangki, tüo jingne tüo hangke kuh yao shi shi kema, shekon ha aoyin nyoi sha pei ngoipa tüo te iman-e, müktak pe ne mengyange, target ne mengyange hüke a, piji kep pe hüke fuse ne meng taiyange phongke ngampu toi lingyangki shepu, shingne tamnang. Pen me nga shepupa me, World Cup wok mong me, Ronaldo World Cup wok moilan wok me, goal hanyangki sheyangki, üme, World Cup ja i lüm peli she i peipu wok mong me, Ronaldo, kon pen hanyangki sheyangki, hüyangpoi Messi pa no, World Cup ja me, goal jao i hanpe linyangki sheyangki, tüo jingne she, Ronaldo tüopa list mo hüke a, mene kahta ne ngaipu hüke shingne tamnang, ünepa-o. Sha-a World Cup me point shengohpu country a, Argentina ngohnang shepu, hüke shingne tamnang. Tiapu ngao halan.